मम्मी, बाल्टा दे झट। या एक भरेगी, दो और तीन और दे दे। का रे मांग्या, आज सालेगा नी, ई लोग या पाणी भरवा लागी ने। ओ भज्जी, आई रो। का भज्जी ओ, रमेशो तो ऊपर सड़ी गयो, मु ई सड़ी जाऊं कई, मु ई भरी भरी दे दूंगा। नी रे, पासे जाइन भर ले, हाँ। या ऊपर सड़ी गयो मारो रमेशो। अबे नी भरवा दूंगा थने या ती पाणी, हाँ, पासे जाइन भर ले। का यो कई कह री तू? था भज्जी टैंकर है यो? पासे जाइन मत भरजे मांग्या, ऊपर सड़ीन भर तू भी। हो भज्जी, मु अबार सड़ू। अगर ज्यादा इतराणो है रमेशो तो एरी बारा बजाड़ लाखूंगा मु। बारा बारा के इतरा बजाड़ दे। ए, ऊपर सड़ीन उतार देगा तू मने? अरे मम्मी, सड़ी भी गयो है नी, तो हेठे उतरवा हरको नी रहेगा यो। असो धरूंगा ही नहीं ऊपर। अरे तू जा रे, घरे जावा हरको नी रहेगा अबार। घणू बोल रो है तू, वित्तू वित्तू वही रो है देखा। का, तू ज्यादा बोल रो है नी? अरे तू अनी ओळखा नी था भज्जी ने, असो कर दूंगा थने मारी मारी। तू चुप रे रे, तू था मम्मी नी ओळखागा, केगा कि मारा रमेशा रे कांई वही गयो। भज्जी, मु जाई रो अबे ऊपर, हाँ। का रे, क्या जाई रो, क्या जाई रो? रुक तो तू। ए टांगड़ी पकड़ू थारी अब। रुक रे, रुक तू, रुक। ओ भज्जी, मने काटो पकड़ी लीदो, सोड़ाव अणी रमेशा री मम्मी थी मने। देखो सविती, हमजी जा, मने गुस्सा आई गयो है नी तो कामड़ी कामड़ी ठोकूंगा। चुप रे रे बूढ़ा, ज्यादा बोल रो है। मारा भज्जी ने बूढ़ो कीधो थाने सविती। देख लो, थारा सोरा में बोलवा री अक्कल कोनी, मने सविती कही रो। हाँ तो केज गा, तू बके बोल, मने बूढ़ो का बात कही री? अरे मम्मी, ये ज्यादा बोल रहा है दोई बाप बेटा। मने गुस्सा आई गयो अबे। कुटी लाखूंगा दोई ने। का रे, तू ज्यादा बोल रो नी? अरे, तू घरे जावा हरको नी रहेगा, मां गेड़े री एक पड़ी गई है तो। छोड़। ज्यादा बोल री, न्यू ही फोकट में भज्जी ने बूढ़ा कही। छोड़ मने। तू पहला हेटे आई जा रे मांग्या। तेरे पाछे तू बाल्टा भर रे फटाक, टैंकर आपणे घरे टैंक में खाली कर दांगा, ने दोई बाप बेटा रे कई नी आवा दांगा आपणे। अरे देख सविती, लड़ाई वही जागा, मु ओम प्रकाशा लाड़ी हमजीन छोड़ रो हूँ थने। वणी ओम प्रकाशा ती पूछी लीजे, नानो थो जदी कसो मारियो तो मैं वी ने। मारियो वेगा, मारियो वेगा। मु डरवा वारी कोनी, हाँ। बूढ़ो, बूढ़सो जो तो। अरे सोरा मांग्या, थारे हमझ में नहीं आ री? हेटे आ तू। अरे मांग्या, हेटे आ तू अबार। अबार संशोधन कर ला। ए टैंकर वाला, बंद कर रे पाणी। भज्जी, मने कावा हेटे बुलई लीदो, अणी सविती री बारा बजाड़ देतो मु। अरे तू ज्यादा बोल रो मांग्या, मने हेटे उतरवा दे, रुक तू, मने हेटे उतरवा दे। ओके दोई बाप बेटा चुपचाप घरे जाओगा के मार खाइन घरे जाओगा? उल्टू कर दे रू रे रमेशा, ते दोई माँ बेटा घरे जाइन मार खाओगा कि न्याज मार खाओगा? ये जी संशोधन वही जावे बे, लड़े वे नहीं के मम्मी, के मम्मी तो रूप कट काट दी। जी क्या दे रहा, डरो मत लेना ने, कुटी लाखांगा। अरे ले, वापस आई गयो। मार खाइने जग पड़ी के, अब ज्यादा मत बोलजो। बासा, कदी भी नहीं बोलांगा अबे। घणो जोर ती लागी थाने। लठ ने थोड़ो तीखो कम करीजो, चक्कू घणो तेज है माईते। मांगू दादा, ए मांगू दादा, मा कने एक बल्लो है, तू मेरे ती खेलेगा कि नहीं खेलेगा? लाईजे हो तो। वा मैं जावा है नी बासा घरे। कई रे मांग्या, लागी तो मारे ही है, पर मु बहुत दम खम वारो आदमी हूँ। कई शेन पट्टिया कराजो डॉक्टर।